आ गया हीरो, टन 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 टन, छा गया हीरो। आई गया रे सगळा? हाँ। राम राम सर। जय श्री राम अंकल। राधे राधे सर। Good morning sir. चल ठीक है, ठीक है, मालूम है तम। देखूं आज कहाँ कहाँ को आयो, कहाँ कहाँ को नहीं आयो। ओ जीजी वो, अरे राम रे। गोभी किंग। Yes sir. पड़ाको। Yes sir. नुक्ता किंग। Yes sir. एठवाड़े नंबर 1। Yes sir. अच्छा, मतलब आज सगळी फोर्स हो जाइन बैठी है यहाँ की जगह। हाँ सर। चलो, क्यों रे नाना, काल कीका कीका कई कई दियो थो? सर, कई हमारा भी तो नहीं कई दियो। अच्छा, कई भी क्या? बताओ रे, कई कई दियो थो? कई भी नहीं दियो। लड्डू, पेड़ा, मिठाई, थोपला पात, गुलाब जामुन। अरे ब्याह को ब्याह था, बाप को ब्याह में थी, बड़ा मने किए गए। चुप। चल तू खड़ो हो रे। काल क्यों नहीं आयो थो तू? जो काल आया था, वी कलेक्टर बन गया? बताओ, बताओ। ए, ए। बताओ, बताओ। कांदो खाइन आए, मुंडो वासी रियो। बैठ नीचे। तू खड़ो हो बेटा। हाँ सर। बहुत हाइट ठीरी थारी? हाँ सर। दूध पीता है? हाँ। किसका? भैंस का। कितना पीता है? 3-4 गिलास। बेटा, एक दिन तू बहुत बड़ा आदमी बनेगा। सर, असो रहतो तो हमारी भैंस को पाड़ो आज कलेक्टर नी बनिया तो। अरे, नीचे बैठ। कई आवत हवा ही नहीं। ए, खड़ो हो तू। हाँ सर। यो बता म्हारे तू कि गांधी जी को जन्म कद होयो थो? कई मालूम? अरे नाना, गांधी जी को जन्म कद होयो थो? कई मालूम? सुन, ध्यान से सुन, गांधी जी को जन्म कद होयो थो? सर, उन्हें भणना हुए, छोरा छोरी कराना नहीं हुए। हे थारी, बैठ नीचे। बेटा, खड़ो हो तू। नाना, हूँ तो 4-5 साल को देख रियो, तू असो को असो धरियो, नेठो नेठो बड़ो नी होतो तू। मका यो बता तू कि तू कोई खेल वेल खेले है कि नी? खेलूं है नी सर। कई कई? कबड्डी, खो-खो, बैडमिंटन। तो कितनी कितनी देर खेला? जब तक बैटरी खत्म नहीं हुई है मोबाइल की। हे थमारी, नीचे। चलो एक काम करो, आज को होई गयो अपनो कोटो पूरो, तम अपनो अपनो काम करो, हूँ थोड़ी दोपहरी काढ़ लूँ। अरे रे रे रे, तम करो अपनो अपनो काम, जो मर्जी में पड़े। अभी से करनी है। Hello, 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 O mister, wake up. Hello. राधे की मम्मी, एक कप चाय लिया। एक्सक्यूज मी, आप स्कूल में हैं, घर पे नहीं हैं। ए? स्कूल में हैं आप। ए? आप स्कूल में हैं। तो तू कौन है? मैं आपके महू तहसील के सारे स्कूल्स का इंस्पेक्टर हूँ। अरे, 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 आइए, आइए सर, वेलकम, हमारे स्कूल में आपका स्वागत है सर, आइए। आइए सर। क्या कर रहे थे आप? सर, हूँ इनको बताई रहो थो कि कुंभकर्ण कैसा सोतो थो। सीख्या कि नहीं सीख्या? हाँ, सर। अच्छा, ये बताइए मुझे, what is your name? What is your name? सर, इनका इंग्लिश नहीं आवे, हिंदी में पूछो। हिंदी? अरे, आपका शुभ नाम क्या है? अरे, म्हारो नाम, म्हारो नाम पप्पू। ये शुभ नाम है? हाँ। तो अशुभ नाम क्या है? अशुभ नाम पप्पू। वाह, वाह, वाह। जिसका नाम ही पप्पू हो, तो ऐसे पप्पू ही बनाएगा। चलिए, तो मैं यहाँ पे इंस्पेक्शन करने आया हूँ, तो आप एक काम कीजिए, आप बच्चों को पढ़ाइए, मैं देख रहा हूँ। क्या करने आए? इंस्पेक्शन करने आया हूँ, मतलब देख रेख करने आया हूँ कि स्कूल कैसा क्या चल रहा है। आप अरे, पढ़ाइए। अपनो स्कूल है, झकझकाट, यहाँ कोई दिक्कत वाली बात। तो मुझे को कई करनो? आपको इनको पढ़ाना है, मैं यहाँ पे देखूंगा आपको। तो सर, हूँ तो यूं भी पढ़ाऊँ यार इनका। मेरे सामने पढ़ाना है ना, एक बार पढ़ाइए इनको। ऐसी बात है? हाँ, पढ़ाना पड़ेगा। पढ़ाना पड़ेगा। आप पढ़ाइए, मैं देख रहा हूँ। पढ़ाइए, पढ़ाइए। पढ़ाऊँ? हाँ। आप भी हाल। आप भी हाल। ओए, जो जो सिखायो फटाफट एक एक बार में बठियाणो छे खोपड़िया में। ठीक है? सर जो पूछे बताओ जो सही साट। चलो। मछली जल की रानी है। मछली जल की रानी है। तेल में तल के खानी है। तेल में तल के खानी है। चार सीटी लगानी है। चार सीटी लगानी है। क्या कर रहे हैं आप ये? क्या हो रहा है ये? तल में तल के सीटी वीटी, क्या हो क्या रहा है ये? सर, वहाँ है सर, है यार, वहाँ। क्या? यार, वो ये होती है, मछली जल की रानी है, जीवन उसका पानी है। तो नवीन कौन है? कौन नवीन? जीवन को छोरो। अरे यार, क्या तुम भी कैसे आदमी हो? चलो छोड़ो, एक काम करता हूँ, मैं आपके इन बच्चों से कुछ क्वेश्चंस पूछता हूँ। क्वेश्चन अभी इनसे पूछोगा? हाँ। ओए, सुन लो, जागीरदार की औलाद ना, जो जो पूछे सर, एक एक को जवाब सही साट दे जे। थारा बाप को ब्याह वे, ऐसो सजी धजी ना आयो तू, जो जो पूछे सही साट। ठीक है? हाँ सर, तैयार है बच्चा। बहुत ओके। बहुत इंटेलिजेंट है सर, तुम पूछो सब, एक एक बार में हेड़ी ने धर देगा ही। Ready for the questions? Yes, sir. ओके देन, आप खड़े हो जाइए। ये बताइए कि आप इतने छोटे कैसे रह गए? आप किसी का बच्चा खो तो नहीं गया ये? अरे बोलो। सर, पेप्सोडेंट हूँ मैं। पेप्सोडेंट? सर, पेप्सोडेंट। पेप्सोडेंट? अरे सर, वो तमारा स्कूल में रहतो सरी वो। अरे, वो बड़ा बड़ा स्कूल में कई कई यार, रुके वो। ये नाना ना हो तैयार ही, इन कई कई उनका। अरे, उनको स्टूडेंट बोलते हैं। हाँ, यो नानो स्टूडेंट है। हाँ बेटा, उनको स्टूडेंट बोलते हैं, पेप्सोडेंट नहीं बोलते हैं। ओके देन, आप खड़े होइए। हाँ सर। ये बताइए कि 2 में से 2 गए तो कितने बचे? अरे भैया, 2 में से 2 गए तो कितने बचे? सर, आप क्वेश्चन गलत पूछ रहे हो। इसमें क्या गलत है? आप पूछो, चलो। बेटा, यहाँ। हाँ सर। ना ना, तो सब बताई दे। सुन, काल तू नुकता गयो थो? हाँ सर। वाँ थार दो पूड़ी रखी थी? हाँ सर। फिर दो ही पूड़ी तू खाई गयो? हाँ सर। तो कई बच्यो? अचार। देखो सर, ऐसा बताइए छोरा ना यार। घुमा फिरा के कैसे उल्टे क्वेश्चंस पूछ रहे हैं आप भी। एक काम कीजिए, हाँ चलो बेटा, आप खड़े हो। हाँ सर। आप ये बताओ, कुछ इंग्लिश पूछता हूँ। एक काम करो, आप ये बताओ कि A से क्या होता है? सर, A से, ऐसे लहरा के तू रूबरू हो गई। ए, चुप बैठ। क्या है ये? ऐसे बच्चे? मुर्गा बनाइए इसको अभी के अभी। बढ़िया, बढ़िया, बढ़िया। सर, दिमाग वो खराब है, मुर्गो, बढ़िया, बढ़िया। सर, वो मुर्गो तो बढ़िया हुआ, बाकी कल से तमारी दोन पतली हो जाएगी। हाँ। क्यों रे नाना? नुक्ता की चिट्ठी आनी बन्द वी जाएगी। नहीं, नहीं, बठ, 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 तू तो बठिया। सर, यो नहीं बनाओ मुर्गो, मका बने तो यो नहीं बनाओ। बठ, बठ, बेटा, बठ, बठ, बठ। अरे, पर आप ऐसा क्यों कर रहे हैं? नहीं सर, तुम नहीं समझोगा पिक्चर। क्या यार, कैसे कैसे काम काज है। अच्छा, चलो बेटा, आप खड़े हो। हाँ, तो आप ये बताओ कि शिव जी का धनुष किसने तोड़ा था? मैंने नहीं तोड़ा, मैंने नहीं तोड़ा, मारे जी की तो, मैंने नहीं तोड़ा, माँ बाप मारो, मैंने नहीं तोड़ा। अरे हाँ, हाँ, मैंने नहीं बेटे। तोड़ा, अरे हाँ, हाँ, मैंने नहीं तोड़ा। नहीं, नहीं, ओ पुतली, ओ पुतली, ओ पुतली, मैंने नहीं तोड़ा। समझाइए इसको, समझाइए। क्या हो? ओ बेटा, ओ बेटा, ओ बेटा। ओ पूत मारा, ओ पूत, ओ नी, नी। नी तोड़ियो, थने नी तोड़ियो, थने नी तोड़ियो रे गेलिया, थने नी तोड़ियो। अरे हाँ भाई, तूने नहीं तोड़ा, मैंने तोड़ दिया होगा। नी बेटा, बोला। ओ बेटा, थने नी तोड़ियो रे, नी तोड़ियो, थने नी तोड़ियो। चुप, चुप, थने नी तोड़ियो है। चुप हो जा, चुप हो जा, चुप हो जा। किने क्यो तोड़ियो? नी तोड़ियो थने। हाँ भाई, तो फिर क्या धनुष का? तो सर, धनुष टूटी गयो? अरे हाँ, टूट चुका है। नेठो टूटी गयो? हाँ। सर, थोड़ा आई हूँ जो। हाँ, बोलो। बगल का। तो सर, जो भी थोड़ा बहुत धनुष अनुष को है, लीदिन कर लो यार बातचीत। क्या बातचीत करना, वो तो टूट चुका भाई। मैं तो क्वेश्चन, अरे क्या बात कर रहे हो? सर, जो भी है थोड़ा बहुत हूँ धर दूँ यार जेब में, तो कर लो बातचीत। ये रिश्वत देने की बात मत करो तुम। यार, रिश्वत नहीं है म्हारा बाप, रिपेयरिंग सिपेयरिंग का पैसा है धनुष का। ए राम, शिव जी के धनुष की रिपेयरिंग सिपेयरिंग के पैसे दे रहा है आदमी, मुझे क्या हो रहा है, कैसे स्कूल में आ गया भगवान। अरे यार, मेरे को नहीं करना इसको। ये वीडियो हमने गवर्नमेंट स्कूल की रियल कंडीशन दिखाने के लिए किया। प्लीज इस वीडियो को प्लीज इस वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें हमारे और बेल आइकन को दबाना ना भूलें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। थैंक यू। Thank you.